Tukuy mashikukunalla, imashinallata kanakupankichik? Tukuykunallata allikuman kashpaka allipachami kapankichik. Kay Fábrica Imbabura, chaypimi kanakupanchik, kayka sakiripan Antonio Anteman, Imbabura markapi, mamallakta Ecuadorpi, tukuy allpa pachapi kawsakkunaman. Tukuykunallata allikuman shamushkakuna kanakupaychik Runa Llaktakunapak Kawsay rikuchiman. Kaypi yanapak Rafael Pérez Anrango kapani. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentre muy bien. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Runa Llaktakunapak Kawsay, la vida de las comunidades. Quien les habla tras de TV, Rafael Pérez Anrango. Estamos en Fábrica de Imbabura, que queda en Antonio Ante, provincia de Imbabura, del Ecuador para el mundo. La Chijallta FICI está conmemorando 50 años de la existencia de vida y de lucha. Shinapacha hatun tantanakuypa uku. Kaypi paktalla kumpashpa katipashun yari mashikuna. 50 años, una gran ocasión para conmemorar, para rendir homenaje al valor y al protagonismo del movimiento indígena de Imbabura. 50 watata paktachimanta, kikinkuna yuyaripankichik ña yallishka watakunamanta kay hatun tantanakuy llaktakunamanta makanakushpa shamushka, chaymantami kunan kay pachakunapi ña kaykunata yuyarishpa kakripanchik. ¡Juyayay Chijallta FICI! Parece que estamos con sueño ya de hambre, ¿no? Bienvenidos, compañeros del pueblo Caranqui, del pueblo Natabuela, del pueblo Otavalo, del pueblo Cayambi. Que desde lo más profundo de nuestro corazón recordemos la lucha de todos quienes hicieron posible hoy conmemorar este medio siglo de vida organizativa. Bienvenidos y bienvenidas a esta conmemoración de los 50 años. Chasna kachun. Con un instrumento de 38 cuerdas, interpreta diversas melodías del pentagrama nacional e internacional. Ustedes me dirán quién. Yo les comento que es el taita José Emilio Guandinango. Él es de la comunidad San Pedro del cantón Cotacachi. Él es nuestro arpero musical. Aquí le vamos a recibir con un caluroso aplauso. Venga, por favor. Sí, mientras viene nuestro invitado, taita José. Makikuta waktashpa chaskipaychik. Kay 50 wata paktachi ñukanchik hatun organización de Chijallta FICI. Kay ñukanchik organizacionkunaka ñukanchik runa kawsaykunata wiñachinkapak, shinchiyachinkapak, tukuy imapak llakikunamanta kishpirinkapak, chay sumak ñukanchik organizacionkuna wiñarishka. Chaykunamanta ñukamantaka kay sumak ñukanchik tantanakuypika música de arpa de San Pedro de Cotacachi. Kikinkunawan ñukapash, ñuka shunku kushilla, kikinkunawan kushilla yallinkapak como mediante kay punllaku pakta kankapak shamuparkani. Shinaka paki nishpaku kikinkunapak sumak hatun ñawpaman apaykunatapash kushikupani, ñukanchik ñawpalla yallishka tayta dirigentekunata paki nishpaku agradecipani. Sumak punlla chishita charishpa katipashunchik. Shinapacha 50 wata Imbabura runa llaktakunapak hatun tantanakuy Chijallta FICI wata paktaykunata rurakupashka. Paktalla kashkamanta achkata yupaychapanchik. Allikuman yallipankichik. Kaymi karka Runa Llaktakunapak Kawsay. Kikin mashikukunata yanapak Rafael Pérez Anrango, kay Chijallta FICIpi willaykunapi yanapak. Amigos, amigas, gracias por haber estado con nosotros. Que pase muy bien. Esta fue Runa Llaktakunapak Kawsay, la vida de las comunidades, al cumplir 50 años de la Chijallta FICI.